Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Awaay ko caay kafilo no Tapang, 上主凡事都能。Salikaka mapolong, 平安。 Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。I Satapangan 39 a cefang, 23 a tosir, sowal sa. Ci Yosif ko citodongay to demak i pirofoan, saka awaay to ko kihar noya Tapang no pirofoan. Nawhani, mikapot ko Tapang ci Yosifan, saka malaheci a maemin ko nidemakan ningra, saan. 约瑟负责办理的事，监狱长都不操心，因为上主与约瑟同在，使他经管的一切都很顺利。创世纪39章23节。 Salikakaaw, midodo to nafaloco'an no Tapang a midemak to maamaan i, iraay aca ko caay kafilo ita a demak. Nikawrira, caay pinengneng ko Tapang o maan ko nilahecian ita a demak. Nika, milongoc cingra i titaanan, pisa'icel a mitier i cingraan, yo midemak kita to maamaan. 凡事按着上主的心意去行，总有一些我们做不到的事情。 然而，上主并不是看我们成就了多少事，而是要求我们无论做什么，都要全心信靠他。Mitolon kita, 我们同心祷告。 Tapangaw, paso'elin kako, awaay ko caay kafilo iso. Saka, sarocoden ako ko faloco' a mitier i tisowanan a midemak to maamaan. Ta pakatinako kako to pipadama ato pidipot no miso i takowanan. 主啊，我相信你凡事都能，所以我要在凡事上忠心信靠你，使我得以经历你的帮助与同在。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。